Ynne ka sngi u CEM ka JHADC u Thombor Shiwat u man le u kyrtong ka NPP na Phra Mowdob Umladang constituency da pynman u ya ka yalang election ha chnong Bamthong. Ha kani ka yalang da wan emlang u Symbud Montri Rangbah ka jylla u Sniawbhalang Dhar deilang wa kiwi kiwi. U Sniawbhalang ha wa e ya i klam da ong u wa u Thombor ha kani ka kynti um duna ya ka 5000 vote, wa em kam choh choh u wa u kreh chitom. Da ong u wa u Thombor um toh u wa u thoh dwar, tang u bru u wa u e dwar ya kiwi ne bha. Wa da man u u bru u wa da chempang ha ka kam synchar paidbah, um toh kam kiwi tawon. Choh choh da ong ki kyrtong VPP ong ki jet ya iwa wanrah ya i kylla, tangwa i yi wan u ye u pynkylla ya wa da wanrah o. Da ong u le wa u wa yakhmat wa maya ya ka jaitbru toh u wa pynbiang ya ka um ka wah, ka luti syngkeiñ, ka bordiñ wa kiwi. Da wa kyntu ya ki paidbah wa u kyrchan ya u Thombor Shiwat ha kani ka kynti le. Ha kani ka yalang da wan sakhi da ki hajar ngut ki bru, wa da pynphoh ya ka da ki chat. U burom bur juk khroh jan ngam thrai jan u kwah bika pynlait. Tem ku khana ngam ni chaw wat hini. Tengah ka lor ni, nga chong lor ni, man ka si bika ni pai ka mon ni lai meeting i candidate na. Tem ni ni ngam bakla mri ma kawi tu bru pra hini ni manu. Tem ni spak khasan ni ka bru ni la ka da pa, am to ka ni am tar na. Tæ jan ki tu wan ni nadu kini ki tu thap ka jan da jop chwai. Tæ ni na nga thap mari em ki du ru su hajar tam. Tæ ka bot su hajar wa da jop. Ne ba hani ka da wan yul ti le thirty by seventy da manda. Hawong gam tem to wa ko sarong mut ka jingmut em kam u kreh chutom chu chu yo tam to di. Da tikna bo ma Thom um du ya ka 5000 bul hani kynti. Tem ki tu ko klam man ni ni ki si ar ni ko wan ting ni da party hari ya than nya phnong. Tang ki pli ka rat, yele to ma Thom han nya phnong. Yele u ma sa bha nya phnong. Da nga ma ti no a phi ko be. Yo bi haki election ni. Da ne ka wan kon mynta ong gru em kam bi ki experience. Dalam jin bi ki experience ya man tau driver u dang tip ya pli pli ya du ko lo ti ko ju ko lo ba tan. Kata ta u jimut ki experience em kam bi haki wan ki wan ki mynta. Mang du ka election. Ile wa bo kiwa hadu ka kam balang kam mon jit temen wasan. Kam mon jit rong ba walang, wa kwa di jit ke experience. Yo lai bat ke kam yu kam sen, yo lai bat ke kam balang. Hadu ko he song ko he thaw le. Ka di jit di kena ko dang khar khar ni snem kam mon pernah ye ke song ka thaw. Ke jimut em kam bi de ko experience yo bat ke song ka thaw. Hadu ke MLA ke MDC khamtam. Kadam yo ber ko rapai ti ko ti mai pang rapai o ya pi. San tali gisne na ro tho dwar ke secretary ke le diskam ti le de yo rapai. To candidate u yong pi ma Thombor Shiwat pat ye bakla pi. To no tho dwar to no e dwar yi bi terban. To no to ne wi. Tæ kan para ke ni au chu kwa mi ko pura le a bi de ne ba ko ba hu zet ka ka man dan ni. Le klam bi ha ka state level le MBY. Ndu to u zet le MBY. Ke kon ndu si ko na ur ra burom ha ki liang ura. Ke kon ndu si ma to ur ra burom ni ke kam si ura ko bi. Ham sa u thu bakra. Ke yap ke jai bru yong ni. Yo bi ki wi ko ki party. Na mi jendari ne ko won ko won le. Kamo tini khuru kalam. Baik kata ka high level, kata ka high level, tibi tibi high level. High level tu kentin em burom. Wa kri do. Iwa kri do sa. Mangan wa ek sorkar ke buni biya. Em wa ki kita kawa tip hai ni kam ro. Tadau pa ki kon bi ngam ya sa pa ma ya kon so. Ada khlem khu ha yung kata ka maya khon nong ika. U nong ni khmat u maya jait bru to u pynbiang ya ka jingem kam yung pat ba ka um kawa ka ti ka sken ka bam ka di ka lait ter ter. U ta to u nong ni khmat u maya pat ba u i jait bru to nong to ne. Ta kat la kam tæ pa ya i jait bru ha sun ya se bi mustem ka wi. Nga jong yu wan yu det ka last election MP. To e den chim ya son mi gu dia gu dia si sin san to ar nem. Mper. Em ling ya det det tu. Da tam kur ki yu ro. Mana ke ling an an ke wi ke chnong ha kon si yong ai bu kwa ka kana betul. Thap ki kende pa sen ha ha pra yu det. Tæ man la wan ki cha office secretariat, ong klik na le account tip. Ong yow jop na chnong phi ne. Tip ka mo ba ro sa ro pra tam mo yo ti ya. Tong lam tip yu khana da nga da nga cha re mo kut ho chnong yo. Ba wa thap pe ka party pra khana nga ye chem di. Point number one na nga. Hai wan sa anu pan ni dit, ada em tip ka hil sa tu bulu, leu thap bo de bo. Hadu kata man di careless di non pyrkhat jngai di kon di ksu yo pin ba we ba san. Ka election to ko eh. Ka election to, ka election ko chong kri chong motor ko chong bam chong di u lek rai bi. Ka no ma ka election to ko di yo sem di chari bi. Lada bakla ko je ko na bi, pa ya ta kertem stong di kon ksu mana ya tu step in dong. Ka election is yours ka mo ni parai. Hai ktien kum dok khiam ya ka election festival ka ni tok. Form no ya ka high power committee open by episode. Kata tu tin na muram. Tæ kini yu dran ki lap rem no classic Scorpio ke ki au ti to high level. Ai mu thim mu sing ya daw le au ti lo high level. Tæ ya tip ki to kani ka party pra o, chon ku sing ya pil le ku hel ya than yo nga. To nem to. To ka jing sa khiat mari sia le mu singat. To ka nu lam lai ka sro ko wa chnam pon ki lo. Lada chong ya ka wan wan ka hor lam chong ya ka wan ka thnam yo ka jam chong. Jan snu ka mat yo yo ku rak yo ki rak yo yo ki rak. Ta kam ki ni jai brum ho man yu sa pun bai temi bi kam pai bak yo nga. Ku i man ka thaw. Pai ka lang ni le pa ka man jan ni. Ka party, chun mi kam ki party pra, e kam party pra ne ba wele straight fight, nam party du wele. Chi pet de ya ke su ki rong ba chnong. Chi pet de kam si kam pang i pli ki temen wasan ki nok lai nyen ki nok lai rukom. Chi pet de ya chro de ya prat de ki pli ki social media ki lok ki jor ko ai ko bor ki len ki len ki pli ki pai ba yo ya, hang state ki ong i. Tæ phi chan ya kam ka ni ka party, pa ya sa bai ba than, kam jo ya phi, ya po cha klo. Ha kon tu sing nga sa kulam ka sa khat de miet na. Jo ngi, je di i ya wan ra i jingkla, nang nang ye na pun kla i de le o. Ka ye jingkla ko, i jan lam bakla kla, tæ de min thum de min surok ne lam bakla ka je. Le ba to pandit lang ko pandit thum de, thum de surok dem cha ni, eh. Pa ya bakla ni. U ong dia ka Nartiang je ti ya pynkylla, ne pa ya pynkylla ki ni ya orang ambu ko pynkylla ki ni orang. Tæ man ni le election da ka chong api tæ ka dong api. Ka wan Nartiang de ma ka top list in terms of development si bakla ni kan. Ile dia tæ untuk ustad. Ntok u yi yo. Wa stop phi ki nong jit tæ pynjot phi nga su tem yo pyndep i nga wa da sak tem u dang nur bro sa tu. To ma trom na dang jong lisin. Rang bun jan kurang sa nur pyndep. Ngo sak tem to put complete iwa nur. Yo pun yo pun ka thaw yo ni. Nga ni dang poi ka ma ka poi ni chun hapok madan ni u bang han ba ya. Bom kre ini ko he ani madan. Dang dep sang channel ni thaw lak. U ker tu ya dik siman i pen sing bai. Yo man ko kam ko sol tu ni. Kre ai ko ko da so kre. Dep kita wa mai ba khadi wa nga gi rong ba ya ni au song. Yo ko ya sekali wa rap mit pa office tam bu kana na kani yang penjot rumah tam. Hau jot wa ya lam jot rumah ya.